Waama diggona beetote shuchchetino waade dabbechina'ot, Kafi Televizhiinoche and gooro beda haanena'on yecha giddeton haanena'on giddeyoona toshina tookkiya gammota Saamu'eel Qoccitaane. Haanena waanno beshemmona goppiye maashoon wushiyoch giibeet shuuraaroon ubbiyona dego qaawimmo tunoon Kafi guude iiwe yaabo shalligichite. Boongi katemocha aakkeroon goppiye wushoocha immi yaabe qaaroona xallaye moodero giite. Biruktaayit Birhaanich daakko beete. Goppiye biiyo andi gooroch guude daqqoona daakkibe waatoch koonjoona wushiye shuuno shuune bedanehe. Kafi guude iiwe yaabe hulleno doono Akliilu Asef kettitomon goppiye maashoon wushoyich ikke natooye hach aakkeroon goppiyoch immishin boona shuunetomo ceechit mooderoona goppiye biiyo kettiyo hakketo tunon gettitone. Illa hin biiyon, goppiye biiyon ciinnimona no guude daqqoona nati natona ebrito daakkibe bi waabet hinnoon no maccolla digeno qaawihe. Aanno bebet and ha goorochi biiye hinno aanno bechoye gihecho qannasu tunemmo gaate noona. Andin shabaatte daggoch, ooch beshet gutte shabaatte daggoch biiyo daakkibe waat kaattone beeto. Ebi daakkibe waat biiyon illa wusho hakke gaata, no maccon qiddo hakkem hinnoone beeto. Ebich illa wotta wotta no getta beeto, hin shunneen aalliye shuuno, woyim shunneen wuxe shuunon, shuuno bone immi mooyone, ikkinne wushe shuuno. Ebi wushe shuunoche illa ikkino shunne shiijja beeto kotet aacochiye. Shunne shiijja beeto gappe'i kote ikke botoch kotet aacochiye. Ebich shunne shiijjachemmomon kitaamite xallayo ikkinne boochone. Ikkinne boochone to qoodoch macco kechi ina, bi kitaamito beet aaco kotet aacinon ukkona, kotet aacinon woqqidachona, shoye ceechona, aaco kotiyachemmomon. Ami hodimmo gaatona, biin kotiyemmi gaabe xaa'o, woyim mashami xaa'o aalle gaata, ufe ammin yebbeto, ebin tuniyo qaawihe. Illa bi aabiche kottiye, kechiroonoche kottiye. Kechiroono illa hini Boongi katemo beeto tune ba, Kafi guudoch beeti ubbe xaa'eno doonjechinoone. Gaxaroch baalagerono hama doonjechone, katemono waata doonjechone. Ebi doonjech xaa'on biroono biichon xallayo qaawihe. Aroche wotta taate masharoo tuneton taate shuunecho aro beeto xallayo qaawihe. Echeton wotta ubbe maccon qaawimmi oogooge aacino bee gaata, ubbe macco hanachommon hooge kechi ina, men kitaamiton xallayo, kitaamitoch kote beet aacinon ukki woqqi birachi gaata, hin shunne shiijje hinnoon bariyo hakkoon, ba aalliyo hakkoon. Dabbimocho aaco kote xaa'ena'on ukkoona shaahe shuunina'on shuunoona goppe biiyon aalliyo qaawimmo tunon gettitone. Biiyoye shiichi ina, wushe meeqa qoshuno qaawi. Ebich kaattona, hini noochi guude iiwe yaabo hini shabaattoch montaarboona qisqaso geddetonone. Ebiya afolla akira akiron keya shuuno shuune beetone. Aroye maccotta halla beshoona maccon gaachi shuuraari kiboona immi kaattona. Montaarboon yecha, generator makinoocha ana maccon shuura arke shuuno shuuna beetonone. Shuura arke shuuno hana kechi tasho gittotonone, gishesotonone. Katemoch maadda yaa'ona 12 kecha guudda beegettane. Bulle bi kelli kelloch kechi dappi beeto, tachi beeto beete. Wotta gogona shuunoch hinicho waa beeto beete. Ebino kuphi'i no qaxxa digaata. Shabaattoch aakkiron quyo baatun yaanommon bushaan beeton beddahana. Andini hulle keemi xugge akkaabo beet be macceno. Wodde kaalo boono doyito bushaan beeton bedda daakkona. Halla hin biiyo aalle shoo gaata bushaan beeto baatun yaanommon. Heeyoch ikkeka saato immi ina. Maadde 12 saatoche 1 saato beddahana. 12che 1 bedda kecha no borton, no kitaamito beeton no dafi gaata, tachi gaata, hin biiyo aallone. Wodde kaallo bekke beeto, wossaneta sheno'o, boono kitaamiton xallaheete, wossaneton oottana kaachete. Ini egele na kaache, egele tachache geta beshi yemmotonone. Ebiyo illa hin shunne ahabi bedda yobba hammane himmon ebi ab getotonone. Aalle beegeti gaata 3 kilometro bedda hana yobba hammo hakkahan. Illa beero getommone hinno be teknikenna muye akkaaboche okkishatti maazuro bedda hana hamma maccon shaaco hakkane getone. Illa ebiraade sobbeto biicha getiresh hini boyemmo. Andi taachi borton, taachi mashiron ta xallaya bee gaata, ta giyo xallayo qayi gaata, taacha gediresh giyochon ami ta xaddeyemmo. Ebi shalligo qaawihe. Ebi shalligo Boongi katemoch, ebi shalligo ubbe no guudoch womo qayi gaata, hin biiyon neecho hakkachonemmon, gaawuchi no bulliyon yesho qaawihe. No yibbaatit macce kuxina'o ebomi shuuno kuphi dabbemmoch echetete. Akrooni wobocha yibet yaabe qaaroona. Gamini shuunone macco kechi bi shuuneto, lab shuunon ciinnimona, wobo gettebeet biiyolla xallittine shappoona, kitaamitoon xallayo qayoona waa beet biiyo, kette shuuno tune beetena, no shooch beeton, Xalla ano kitaamitoon kote taacon, ukka ano gete gaata, men biyoon kettiyono akkaa beetena, aro no goodooch, no qelloch, tiqqaa kotaachaa no ana. Aroona yeshe ini hin biyo woddi ashoon miixine beeto. Ebichi goodooch illa, ubbe maccoona amo tuno qaawihe? Bi akkabaaboon kechi i xallayo biin qaawihe. Bi akkabaabooch beeti aacina'on boocho immi i daacho qaawiyo, ukko qaawihe. Ebin bi hallo qayi gaata, qemi gemona hanaach biye yaach sharta, aakume kexooch hamo yeenoche. Bi kishooch atto beeto getone. Amooni atto bi kishooch beeti atto? Men kote taacina'on bi ukki gaata, bi kitaamitoon bi xallayi gaata, bi kishooch atto beechi biyana. Aakume kexooch ubbe aabooni haddi i hammi i getena. Hanaach amena, keje gemoye gub wotte ina meni illa meni shunno shiijje beeti akkabaabooch, meni wobe goppiye shunne shiijja beeti akkabaabooch keje gemoye gub wotte i biyeche beeti hinnoone beeto. Ebich kitaamitoon gaawuchi, kitaamite xallitine toommooch, hubbe i macco amommo yaa sharta getano illa, iiwo geto illa kashoone, iiwo geto ashi busho shiicha qaawii beeti indemo bi tunoon gaawuchi, diggeno daammi inoche, kechi ibiiwitine toommooch, macco shuuno qaawihe ii beet shalligoon taawan beeto. Kafi Guude iiwe yaabe hulleno doono Aklilu Asefa ciiroocheno goppe biyon wushooch mooderooch danet macce kuxina'och galleton gettone. Hanaach yaa'ona kechi, ara gutto kechi, boono kitaamito xallayitinoon, hini beddaha hini borono gedexxa'och, teknikna muye daaddooch bedda waa'i shuunet maccoon oogeto magalleton echetino, itto icha gedire kee shuune bot. Koochana tonone, kateme maazagaajo tonone, kateme qeejo tonone, iiwo tonone, baro tonone, ne qellooch, bi qellooch, bi yooche, bi qiddooch getiresh, muloona kechi shuunoon baahilo tuno qaawihe, shuuneto bi yooche gidde, shuuneto gaanne, shuuneto wodiye, ebich huno bulloona keere shuune foon immi shalligo ochoche. Doye gattoona bekke beet daache shappoon tachooch ubbich dego qaawimmo tunoon qaabbaab Gimbe Tophe maccena'ochi woraafe doye beero architem. Doyo shiijjeroocha immi yaabe qaaroona kottet doye ume shuuno Kaf Guudooch kuphita dabbi beeto tunoo gettetem. Taajjeto Kabbadich daakko beet. Biltsiginne Paarti inisheetiivoona 4.2 miiliyoone bire woxxoona Dubbiyo Wori katemooch gofe i diiret doye kechi diire shafiroch dane yibbaatoon geddit Guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kebbede gettaato tuneba Paarti maccoona waanjiyoona doye gattoon daachecho tuniyooch wodde qiiccena'on geddi beeto tunoon gettichi. Ebi shuuraaroon daachecho tuniyoocho kuxiyaan degoona dabbo beeyemmocho echetone. Kexo ganiti yena doyecho wodde kaallo waato none geto. Ande shiti damba bedda hana astemaaro woddo qaxarete. Tamaare kexo woddo akkeebete. Timihirt letiwulid beet niqinnaaqoona macco wodde miliyoone biro kichi beete. 100 miliyoone damba no guudo kichi beete gijo no macco. Giidoona, gijjoona, ichi beet gijoon tookki 100 miliyooneye damba kichi beete gijo. 100 miliyoone, 130 miliyoone bedda hana tobbi kichi beete no beet. Gudda no gijon ne monegin no kichite doyechi no beetete no mana wotta. Woy tamaare kexo woy beddim doyecho buwaatan inno beet. Woy waati kuxxi bi alle beet inno beet. Bikneto hayno no bekke beet inno beet, qolooch waa beet bushenon wolajo woy shiitinaw niheno indenaw gaawchi degresh tamaaru boono tamaarim hinnoon hallo gaawihe git. Kuxxi be bushoon timirte kexo dewo gaawi. Qebele astedaaderenoo, limaat budino beetinoo, desh besebe daqqone beetinoo. Timirto kuxxi doyecho abinina i beet won fattashina timirto giichu gaawi. Yaachi teknolojina Tophiyem shiijjeroon hallooch hanaach nallefeena otoomooch shuuno qaawimmo tunoon gettit inde qeejjechino ebicho shiiche koote doyena'on kuphi dabbiyo qaawimmo tunoono gettitonem. Timirte tamaaro ammaaraach adurbak. Nooch adda ammaaraach ton bitinemmo, giddetoon bitinemmo geto. Giddetoon bitinemmo amoone? An no waati goore daggooch noon tookki maxaaxxanem, dicoon tookka, ariyoon tookka waatoone geto. Hini bedda no beechit, an bedda no deeto ta gubbi no raamache mo. Alem raqooch ashoon takkayi beet maashinenoo, qara zeytinoone. Ashoon takkayi beeto, maayo kachi beeto, aaco dee kitti beeto. Kexo gechi beeto, gudo hidi beeto. Bare shuuno shuune beeto, makiino cheki jo kindi beeto, makiino kichi beeto. Teknoloji and gam ni waate. Giidoo noo tune mooyo aalle noo. Silezih ariit tewedo bi shijjemmoch and qaabbeet kaatoona yihin aroo meseretaawi tilit bi gooroch and shiichi tote shiichi toomon wotta gaachoch none. gommona biyamme minoon adara i beet moone ta beeto. Biccaa ando gutta wora beet tibibbiro qinijito tookkinee dabbi hamme moone beet shalligoo ta beeto. Gutta wora antuna beetena dubbeera qoono tune gaata, shishin katabeera qoono tune gaata, emmo kubbi biyamme mino beete shalligoone ta beeto. Shiiche kote doyee kexo amini goorooch gofe i bi diiriyoona boono emiroon gettit kitaamite beeyechina'o diireti gofo ebiye aaf nallefeena'och irtootunne beeyaggit doyee kechi irtoon biichemm tunoon gettiteete. Ingidih taach waayet emiro ingidih ebine getiyaanon amooch ikkinoo ebbotooch naach ebi medebenye doye kine maale hixaanaate doyee kexo bi keechiyoona. Ingidih yemejemeriya no batbattecho ne geton oogichin bi emirkito haanaach ino beddaani gishe be getgaata 4 natooch yemariqqi 7 nato bedda beet nalleefo kexo bi beeto doyaanon yee geton. And gin 4 natooche, 3 natooche mariqqi 7 nato beddiqqina inde medebenye doyee kexooch bi beshaaha bi doyi beet ooget doyeeno beeteete. Aro gin noomag bi kottiyoona kotteeqqi haanaach bi toocoona toocooch wotta ogoge ibbeeno kililooche ciinnimmu zoonoon ciinnimmu dubbiyooche keret kuxino ebbotoo woddaneeqqi botoon neexxiqqi ebbotoon bi diiriyoona ooget ooget emiroone nooch waayeto. Ebi ingidih nooch yaach hijjerocho tuneba showeto kwa beet showoona Tophiyooch illa ebi aafo oogetoone beet gibenoone ta waana beet. Ingidih 3 natooche 7 nato bedda hin bootooch buusho tamaaremmo tune gaata illa noochi doyee xurittino weyna no beemichi meggelecoon hinooche dano yammaritoone i beeton no raameet moone beeto. Ebiche tiimmona hinoocha kota koteto. Ame gizooch alla gubb wottiye achchemmo bi tuneti qoodooch ooget emirkkitoona worgatikkinoone taach waayeto. Doyee kexon daachecho tuniyooch boono qoodo boono kechchemmo tunoono beechina'o gettiteete. And gimbaato ganabbayetoone tunemmo gaatolla, gofo qannemmo gaatolla tamaaro aalle gaata gofe qannooch amolla wuxxeeto aalloone geton. Ebich amo qaawihe, tamaaro immona tamaaro ta waane jammari ina ta giyooche jammari ibeeti bushiishoon getteeti gize gedebe xephooche jammari ina deewi ina mazaggabiyoona, getteeti sa'aatoona qanoonon kabbariiqqi bi maateraaloon bi dabteroon bi korcoon ceechiqqi deewiina shakkiiqqi indom malallasiyo buushoyich sigaato noottunemmo tune gaata maaddare deewi giijjiqqi sa'aatooch wotta waa daamooch beddahaana qannemmo noone i beeti gibenoona desh beeti no maneena'ono tune gaata no giyeena'ono tune gaata shuuraarikkoona bushiisho waare bi tamaaremmoch woy bi mazaggabeemmoch xuqqemmo noone woyina gogoona daamemmo noone iyaabeena maac beeti irtolla tune gaata no giidoono tuneba no gijjoono tuneba nooch beet aaqimoon maaxxaxireesh deggemmo noone i beetonniye taachoomon ta raamma beeto. Doyee kexo hakkereesh doyecho aallo bi beemmo tune gaata hagonaba afecho tuniyaanoone geta getteemmoomon illa doyaano ikke manderooch beetachemmoch ikke duggo bi beetachemmo tuniyoona ebi doyee kexooch kobereresh hixaanaato waabeet hin Meskerem aganooch kotiresh shiijero hixaanaateno'on ebboto deewiqqi mazaggabiyocho tuneba ta waaneno kotiresh desh beet gafeno'on desh beet manderoon kuphiyoona doyecho bi doyemmoch ooget deggo geddemmo taane beeton qaalo giyo taachoomo. Baajete natooch barbare xuuphena'ooche gamiyoon kicooch konjo geda shuunee kotoon Xalle dubbiye gamiye koore kexo ariichite. Koore kexo 2018 M/N 283 miliyoone biroon kicooch yami shuune bi kotoono koore kexo malletete. Daakkoon yechito no shuunaayo Antene Fiqaaduune. Gamiyo ikke showee diccooch ooge heenecho tuno ariiche. Abomono macce gallaame qeejjoona xephe umiye echoon daatoona wocho hakkemmo gamiyoon bi yechetoona koteet kaattoommona kico hakke gatana. Ebichi xephoona Xalle dubbiye gamiye koore kexo 2017 baajete natooch 153 miliyoone biroon kicooch yamoona 141 miliyoono gaawaatito tunoon gettet koore kechi wulleno 2018 baajete natooch kicooch bi yamitoon toocooch shakkiyooch shuune bi kotoon birite. 2017 M/N Xalle dubbiye gamiye yamo 153 miliyoonoone. Arooche illa ebi geto kote gamiyoona qannaye kechi gamiyoonane. Ebiche no tooceto 141 miliyoono, ballooche 92 kishoone toocano itinnoone beeto. 2018 maare natti yamoon ciinnimoona illa oogetoomon yaw showee xiqqoono tuneba woraafe xiqqoona kindit yamo beshet 2017 maare natti yametoomo 82 kisho daakkene bi kindito. Tunebaan wotta ebi yaamoon toociyooch dubbiye daqqoona bariti kaattoo yechaa noo and no shuunaa beeti hinnoone beeto. And no beeti daqqoona yaw nooch kindito 283 miliyoonoona. Kote gamiyoona qannaye kechi gamiyoona, kote gamiyoona 161 miliyoono, qannaye kechi gamiyoona 22 miliyoonoone. Kindito illa ebin, ebi yaamoon toociyooch indittinoona yaw macce qaatoon ceechooch ebi yaamo toociyooch bi qaawee beeto. Ebin toociyooch la wotta bariti kaattoon dubbiye daqqoona bariti kaattoo yechi getena and no beeti gooroch woyim and no beeti agenooch bariti shuunoo shuunaa no beeti hinnoone beeto. Wulleenoo daakkoona dubbiyooch 941 daqqeece qixee qoccechina'o beeto tunemmona. Eboshiche 3,738,027 biroon kicoochi hamoona. And beddaha 4 miliyoona 113 huma 106 biroon kicooch hakkeete iitonem. Ikkoona ooge gamiyo kicee hegetee beet gattooche ikko daqqeece giixechina'o waanene. No dubbiyo daggooch betele daqqeece, 941 daqqeece giixechina'o beetete. Eboshich and no beeti daqqooch daqqeece giixechoon qixee qochiye sheero teele biroona woy sistemoona ne qochee beeto. Ebi sistemoona woy teele biroona beeti daqqeece giixechina'on qochiyooch bariti kaattooch getena, bariti shuurarikkoo geddi getena, bariti degaa raboo geddi getena, and no shuunaa beeti hinnoone beeto. Dubbiyooch gamiye kice budina'on bariyoona koonjo imaa shuunee beeto tunoono koore kechi wulleeno malletetonem. Inde gamiyooch teppena'one gettee beetina'o, ikkino la TOTna vaatoona temezgaabina'o waane woy TOTna vaatooch kobereetina'o waane macee beeti gamiyoone. Illa andin daqqeecen, dabbireesh daqqe beehina daqqe aahi giixechina'o waane kicee beeti gamiyo beete. Ebi vaatuneyan beetina booneshi shuunet shuunooche boono giijji beeti, booneshi giijji beeti gamiyo beete. Ebin wotta agbaaboona booneshi giijjiyemmoch no koore kexoona no hammaa beeti hamo beete. Bare wotta tookkii ebi daqqe beehina daqqe aahi giixechina'o waane macee beeti gijjooch koonjo immi tookki degaa dabbo immi hariichiyo immi iiqo kuphphi be booneshich beeti shappe ga'oon wotta ceechi be hamoochena beeti muyina'on tookkaa bariti kaattoon no hammaa beeti hamo beete. Tunebaani gin daqqe beehina daqqe aahi giixechina'o waane booneshi taatooch, macco waane booneshi kiciti gijjoon taatooch giijjoochena dawusho beete. Silezi illa ebi dawushoon bariti kaattoona guudoona tookki bariti hariche xoobo gedoona, shallige cebbiye xoobo booneshich gedoona, andi hinnatooch bariti kaattoo yechaa no hamo qayi gaata, hinnatooch guttu maara shimitte maara hinnatooch nooch kinditi yaamo oogetone. Ebi yaamoon wotta toociyooch daqqe beehina daqqe aahina waane woyim TOTna vaatoona gettee beeti gamiyoon gaawuchi imac, koonjo immi imaco qaawihe. Ebiye maach illa indittinoona kote gamiyoona wodde gamiye xuuphena'o beetete. Ebi gamiye xuuphena'o aha boshinena iibeetoon barii illa 24 saatooch 7 qemooch 24 saatoon shuuno qaawihe getone illa. Ebichi goodooch 7 qeme daggooch 24 saatoon shuuno qayi gaata ebi gamiyo toociyo hakkaachone. Ebich wotta bariti kaattoo yechaa koore kexo bariti kaattoo yechii dubbiyo bariti dego immii ebi getena ebi gamiyoon macooch qiico geddaa no beeti hinnoone beeto la and bich saatooch. Yuniversitina'o daggooch beeti Tophiyo doye xurittinoon xiishooch koonji tottuno qaawihe getona doye ministereeno Profeser Birhaanu Neggi shalligichitonem. Gonder Yuniversitichi ibbiyoona Tophiye oogooge doye gorena'ochi boye xoobo giite. Haanoon kichito Tophiye Broadcasting Corporationone, Tsiyon Taaddelich daakko beet. Iinjetooch shafirooch danet doye ministereeno Profeser Birhaanu Neggi ebiye gub yuniversitina'o geddi be Tophiyo boonosh be doyaa dojjee qiicena'ona gofena'ochi woddittinona baash tuniyaanon doye xurittine toommosh tuno qaawihe iitonem. Oogooge doye gorena'o daggooch shallige katino beemo qaawihe iit ministereeno doye riforme gaboon digeno qaawimo tunoon shalligichitonem. Yuniversitina'o aamesh huno shuunee beetete, boono geddi beet piraboshena'oche amomon gorechootinetona gaccimmone, agetu shaggit daqqooch beddimmone immina'on gaawuchi ciino qaawihe iitonem. Yuniversitina'o projekte gaawatoona ciire pire immi gaawatooch bekkee beet aahena'o taateyaa beddimmo tunoon shalligichitonem. Beshet 3 natina'ooch yuniversitina'o taatoona iibare qihena'on giddemmoch echemmo gaato ebin gaawate qayoona waammi natooch echecho tuniyooch shuunemmone iitone Birhaanu Neggi. Iinjoocha doye shuunoosh gii beet qiicoona shaddooch gooqqe mashaamooch shago malletetem. Shucheetino adde dabbechina'o tanachichina'o qannay taanena'o dambayito dabbitina'on shaahiyeeti haanena'on giddiyoona tooshina tookka yagitota Samuel Qochitane echino adde qannayina'o dabbemmina'one gallame gooro tuneba.